Pamiarsa sareng sami, sedurung titiang ngaturang satua, lugrayang titiang ngaturang pangastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Titiang Putu Dian Suarmiliadi saking kelas 10 MIPA 2, jagi ngaturang satua sane mamurda I Lutung Dadi Pecalang. Nah, timpal-timpal ajak makejang, uning lutung? Yen ten uning, ento biasane ada di Sangeh, Pulaki, muah di Alas Kedaton. Buin mani, lan bareng-bareng melali kema. Ne jani, dingehang malu satuan titiange, dingehang nggih. Kacarita, I Singa madeg ratu mrintah sakancan burone di jagate. I Lutung ane dadi pecalang. Wireh keto, nyabran dina I Lutung mideran nabdabang kakertan jagat. Ban kenyelne majalan kema mai, lantas ia maembon di beten kayune gede, buina done ngrembun pesan. Sedek nyongkok anggut-anggut nanang kiap. Wah, I Lutung takejut. Ningeh munyi kulkul titir. Tung, tung, tung. Sepanan ia bangun, kipak-kipek pliatne mrengang. Saget tepukina I Blatuk ngulkul di punyan kayune. I Lutung nyerit, raosne bangras. "Ih, Blatuk, ngudiang iba ngulkul bulus? Tingkah ibane buka kene ngranayang gumine mabiayuhan. Enggalang orang teken awake." I Blatuk ngenggalang tuun, tumuli ngraos dabdab. "Inggih, jero pecalang. Titiang ngulkul wireh jagate biuta. Ara-ara nenenan nang pakeweh. Punika panjak duene. I Capung Bangkok, ileh-ileh makta tumbak poleng. Sasapunika taler, I Kekua setata masang jaring. Titiang nenten uning sane ngawinang, jerone sane patut ngayunin, sampunang uju-uju duka ring dewek titiange." Mara keto munyine I Blatuk, lantas I Lutung kabilbil. Tumuli nglanturang majalan sambilanga ngrengkeng. Apa ne ngranayang gumine mabiayuhan? Lantas, tepukina I Tumisi nyerengseng mondong umahne. Ngenggalang I Lutung maakin, laut matakon, "We, we Tumisi, dadi iba ideh-ideh nyerucut mondong umah?" I Tumisi matolihan, lantas masaut, "Inggih, jero pecalang. Titiang rarud makta umah, santukan I Kunang-kunang setata milehan makta api. Manah titiange jejeh, pet ipun nganjungin umah titiange. Sane mangkin, jerone tunasin titiang pasayuban." Mara keto raos I Tumisi, I Lutung brangti pesan. Matane barak, tumuli gegancangan majalan ngalih I Kunang-kunang. Suba joh pejalane, saget tepukina I Kunang-kunang di tengah umane. I Lutung nyagjagin sarwi ngucap, "We Kunang-kunang, mai malu." I Kunang-kunang matolihan, lantas maakin I Lutung. I Kunang-kunang ngucap, "Nawegang jero pecalang, napi wenten karya, dados nembe rereh titiang." I Lutung macegik mamunyi, "Yeh, ngudiang iba tandruh? Jani iba lakar krangkeng awake, pelih ibane ileh-ileh ngaba api, ngawinang gumine mabiayuhan, liu anake rarud ngaba umahne." I Kunang-kunang dabdab nyautin, "Mangkin dumun jero pecalang, awinan titiang ileh-ileh ngaba api, santukan I Beduda sadina-dina ngae bangbang di margi-margine. Yen titiang nenten makta suluh, sinah titiang macelempung ka bangbange. Sane mangkin nunas pamatut ring jerone. Ledang jero pecalang nepasin." I Lutung magebras pedih. Lantas majalan maseserep ngalih I Beduda. Saget tepukina I Beduda nyingkrung di samping gookné. I Lutung matakon, "Ih, Beduda corah, dadi iba ngawag-ngawag ngaé bangbang di margi-marginé? Laksanan ibané ngawinang guminé biuta." I Beduda masaut dabdab, "Mangkin dumun jero pecalang. Tetujon titiang makarya bangbang, pacang anggén titiang nanem bacin I Lembuné sané mabiayagan ring marginé. Yan Sang Prabu malancaran, marginé bersih. Ngawinang ledang kayuné dané. Iwang ké laksanan titiangé kadi punika jero pecalang?" I Lutung maplengek, lantas ngrimik. "Nah, yén kéto unduké, I Lembu né ngawinang guminé biuta. Jani awaké maan ngwales corah laksanan ibané i maluan, das-dasan awaké kalebu di pasihé, dugas iba ngutang awaké di parangané." I Lutung lantas majalan ngruruh I Lembu. Caritayang, I Lembu sedek medem-medeman ngilag padang. Nyam, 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 nyam. Jeg teka I Lutung, pajalané éncol, kipekané mréngang. I Lembu nyapa alon. Nyam, nyam, nyam. "Inggih, jero pecalang. Pacang lunga kija mangkin?" I Lutung masaut bangras. "Ih, Lembu, iba mula demen ngletehin gumi, kema mai iba miayagang bacin. Iba pantes kena danda mati, iba lakar réportang kai tekén Sang Prabu Singa." I Lutung lantas majalan ngruruh I Singa. Di arep I Singané, I Lutung masila tiding. I Singa ngraos, "Ih, Lutung, ada ké iba nepukin pakéweh nabdabang gumi?" I Lutung nyaurin, "Nawegang Ratu Sang Prabu. Ipun, I Lembu, sané purun tempal ring I Ratu. Manah ipuné mabalik. Ipun mamanah ngadu kapurusan ring I Ratu." Mara kéto raosné I Lutung, I Singa pedih pesan. Lantas ngraos murirak. "Yén kéto unduké, jalan jani alih I Lembu. Lakar sarap ukudan tendasné." I Singa ajaka I Lutung lantas majalan ngruruh I Lembu. Caritayang, I Lembu ketemu tekén I Lelasan. I Lembu ngorahang déwékné réportanga tekén I Lutung. Sinah, ia lakar sarapa baan I Singa. I Lelasan seken ngraos, "Uduh, Lembu, da jejeh. Sanun kainé idup kondén karuan iba lakar mati. Awaké misadia nandingin I Singa." Buin kejepné, saget teka I Singa ajaka I Lutung. I Singa nyagjagin I Lembu. I Lelasan éncol nambakin sambilanga mamunyi bangras. "Ih, Singa, cang tandingan ci, yén kai suba mati mara iba dadi nyarap I Lembu." I Singa mamunyi bangras. "Ih, Lelasan, nyalah-nyalah kai nglawan iba, gediang awak ibané, dosan I Lembu gedé pesan, ia pantes kena danda mati." I Lelasan ngucap, "Ih, Singa, eda iba liunan peta, mai matanding lawan icang." I Singa murirak, laut nyagrep. I Lelasan sebet makelid. Tendasné ngigel, ikutné kutal-kutil. I Singa pedih pesan. Laut ngangsehang nguber. I Lelasan éncol makecos ka tunggak tiingé. I Singa ngangsehang nyagrep. Saget tunggak tiingé kena sagrep. Matatu bungut I Singa, cuah-cuah pesu getih. I Singa nyelémpoh, lantas mati. Nepukin I Singa mati, I Lutung malaib, bah bangun ngungsi alas wayah. Inggih, critan titiangé satuané puniki. Nah, timpal-timpal, yén suba madasar corah, sinah ala ketemu. Yén melah pakardiné, sinah ayu kapanggih. Ento awinan, ané jelék kutang, ané melah duduk pupunin. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas pangampura. Om Santih, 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 Om.